Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata parasi roha na sumurung, mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho di bagasan manogot on. Ala asi ni roham dohot holong ni roham na mandongani hami. Andorang so hubuka hami, Tuhan, angka ulaonnami na marragam i, jumolo parbohali ma hami marhite hatam. Nang asa goarmu Jesus Kristus, tangihon ma tangiangnami. Amin. Shalom. Selamat pagi ma di hita saluhutna. Tatangihon ma pamangkulingon ni Tuhanta di hita marhite hatana di turpuk sadari on, i ma na tarsurat di Pangungkapon 4 ayat 11. Songon on ma didok: Ale Tuhan Debatanami, na tama do hami manjalo hasangapon dohot hamuliaon dohot hagogoon, ai ditompa Ho do saluhutna. Hinorhon ni lomo ni roham do umbahen manjadi angka i jala tartompa. Dohot topik: hasangapon dohot hamuliaon ni Debata. Molo ditaringoti taringot tu hamuliaon, hasangapon dohot hagogoon dohot panompaon ni portibi on, tontu pintor laho do pingkiranta tu Debata. Ala ndang adong jolma na di portibi on na boi dohonon gabe panompa. Tung pe timbo pangkatna, adong kuasona manang godang artana. On do na patuduhon tung pe adong huaso ni sasahalak di portibi on, ndang sarupa dohot huaso ni Debata. Ala na manompa portibi on dohot na tongtong marhasangapon holan Debata. Ida si Johannes adong parngolu na opat i marende arian nang borngin huhut mandok: Na badia, na badia, na badia do Tuhan Debata. Ende on patuduhon parsombaon, pamujian na sumurung tu Debata na badia i. Pargogo na so hatudosan jala parhuaso na sumurung do Debata. Panombaon sisongon on ma na hihirim di parngoluon ni halak na porsea, i ma marhite panandaion ni jolma tu Debata. Hataridaan ni jolma na mananda Debata i ma patupahon pamujion na tama holan tu Debata. Songon dia ma hita patuduhon pamujion na tama jala badia tu Ibana na marsangap i? Patupaonta ma pamujion tu Ibana marhite endenta nang tangiangta. Boi patuduhon marhite ulaon na tama marguru tu lomo ni rohana. Pamujion boi tapatupa marhite na mamaritahon pambahenan ni Debata di pardalanan ni ngolunta on, arian nang borngin pe di saluhut partingkian. Ingkon tangkas do rajumanta sian nasa roha nang haporseaonta pamujion na tama tu Debata, ingkon do di bagasan parsitutuon. Ndada boi holan di hata, alai ingkon sintong sian roha na ias. Amen. Songon i ma pamangkulingon ni Tuhanta tu hita. Tuhanta ma na mandongani hita di ulaonta sadari on. Tuhanta ma mamasumasu hita. Horas.